Buns dies a todos. L miu nome ye Emílio Pica, sou de Sendin i sou casado cun ua mulhier. Stou eiqui na calidade de lingurudo, mas nun sou só you, hai más. Yá l bou a acusar. Bou. Stou, ye de la Cámara? You quiero acusar Antonho la Pierna Tuorta. Anda a fazer un bâtiment de 800 metros cúbicos. Ah, Chan, nun ye ua casota de ls perros? Nó, nun quiero deixar l miu nome. Quiero l anonimato. Ah, Chan, yá l acuseste? Yá l acusei. Senti-me cumo un ai-ai. Ah, Chan, por acaso tu mandeste l númaro pribado? Nó, home, you yá tengo muita spriéncia nisso, home. You yá trago esso nas benas, home, no sangre. Sendinés, sou sendinés, casado cun ua mulhier. Ah, Chan. Quei? Stou-me a lembrar agora, tu squeciste de preguntar pul camino de l Mulato. L camino de l Mulato, to la giente l conhece. L camino de l Mulato ye cumo la TAP. Bun, nun me digas que nun ten soluçon. Nun ten nien un passageiro. Mira, stás a mirar para mi porquei? Ah, Chan. Nunca me biste? Ah, Chan, tu stás no Planalto Mirandés, Chan. Tu nun stás no México, Chan. No México nó, mas na Colómbia. Nun me digas que agora andas a sonhar cula Shakira. Mas nó, mas cul Chapo, El Chapo, talbeç. Ah, Chan. Quei? Só te falta dezir que El Chapo ye sendinés. Só te falta dezir esso. Sendin nun ye. Mas que ten acá semiente i de la buona i nun ye assi tan pouca. Ah, Chan. Quei? Yá que stás a amentar la semiente. La huorta, Chan, la huorta? La huorta? Tu inda me preguntas por la huorta? Inda stá por poner. Porque só pude ir a buscar la semiente na sesta-feira, que ye l die sin IVA na adega, miu home. Bó, tu nun sabies dessa? Anton só sesta-feira? Só. I you nun sou reformado para ir alhá todos ls dies. Ye assi que democrático. Pus ye. Anton, sendo assi, ye adega free. Free day. Si. Ah, Chan. Quei? Todos ls países de la Ouropa ténen l die de l anho sin carros. Pus ye berdade. Nós tenemos l die de la sumana sin IVA. Sesta-feira, free day. Free day. Ah, Chan. Quei? Herbicida, adubo i bino na garrafeira. Só sesta-feira. A la sesta-feira. Ah, Chan. Quei? Adega Cooperativa, ah, si, l IVA i Douro, l IVA i Douro, sendo assi. Ye berdade, tenes rezon. Bota ende ua música, bota. E sexta-feira, não tem que pagar la semana inteira. Iba tem isenção. Eu quero adubo bom, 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 bom. E sexta-feira. Si! Diç alhá, calma. Anton l que se passa? Acusórun-me! I quien fui? Ai, nun puode dezir. Ai, porque you só andaba a fazer un barraquito pa las pitas na binha de la Capilha. Nun puode ser, ó. Stá bien, bá. You yá bou a resolber esso. Passou, Chan? Tu nun biste que me acusórun que andaba a fazer un barraquito na mie binha de la Capilha pa las pitas? I nun dezírun quien fui ou nó? Pus nó, nun me dezírun. Mas you yá bou a dar... Pouca bergonha. Yá bou a çcubrir quien fui. Bai dar un sopapo. Pouca bergonha, essa moda que se... Bai a saber quien, Chan. Essa moda que se metiu an Sendin. Ye berdade. Ah, Chan. Quei? Scuita. Quei? Essa tue binha de la Capilha nun ten un carrasco na punta de riba? Essa mesmo, essa ye la mie. Stá bien, Chan. Stá bun. Quieres ber que fui you que l acusei sin querer. Ah, Chan, spera ende, home. Aguarda por mi. Esto bai-se a resolber, home. Spera ende. Para que te pones assi, home? Nó, la nuossa carreira acabou. Pronto. Mas nun fui cun mala antençon, home. Acabou la nuossa carreira. Ah, Chan, ye más fuorte que you. You nun te querie acusar, mas ye más fuorte que you. You sou sendinés, Chan. You nun quiero saber. You nun quiero saber de la nuossa carreira, tu traíste-me, acuseste-me, you nun quiero saber. You bou a carregar eiqui no medinha i bou-me ambora. Nun fagas esso! Nun fagas esso!